ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་དེ་རིང་སྐུ་མདུན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལ་དྭགས་པ་མི་མང་ཚང་མས་བརྟན་བཞུགས་ཕུལ་ཏེ་ནོག་ཇུ། ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་བཀའ་སློབ་ཅི་ཏེ་སལ་ཏེ་ཐོག་ཨ་ཟུག་ཞུ་ཇུ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་བོ་མོལ་ལ་མཛད་ད་རག། གོ་མ་ཏེ་ནེ་བརྟན་བཞུགས་ཀྱི་སྔོན་ལ་སྐུ་མདུན་བཞུགས་ཤིག་ག་ཞབས་སོར་བདེ་བ་ཁོ་ད་མཛད་དེ་སྟིང་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་བོ་མོལ་ལ་རག། ཏེ་ནེ་ད་མདང་ནེ་ང་དང་ཉི་མ་གཉིས་གསུམ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་འབྲེལ་ཨ་ཟུག་ཅོས་སེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཆོས་འབྲེལ་བོ་ཚང་མ་ལེགས་པར་གྲུབ་སྟེ་མ་རྒྱལ་ལ་སོང་། ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ཆོས་འབྲེལ་བོ་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་སོང་སྟེ་ལེགས་པར་གྲུབ་སྟེ་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཏེ་ནེ་བརྟན་བཞུགས་ཅོ་ཅེས་ཡིན་ནོག་ཟེར། འོ་ད་ཏེ་བོ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ད་ཉེ་ཞ་སློབ་མ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་མ་ནེ་གཡོ་བ་མེད་པ་མ་བརྟན་པོ་ཏེ་ཟུག་ཡིན་ནོག། བླ་མ་ང་རང་ངོས་ནེ་ཡང་ད་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་ཏེ་ཐོག་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཚོར་རག། སྐྱོད་པ་སང་ན་བླ་མ་དང་སློབ་མ་གཉིས་ཀའི་ཏེ་ནེ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་གི་འབྲེལ། ཏེ་གཉིས་ཀའི་རྟེན་འབྲེལ་མ་བཟང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་གཉིས་ཀའི་རྟེན་འབྲེལ་ལ་བརྟེན་ནེ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་ང་རང་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ལོ་110་གི་ཧ་ལམ་ལོ་110་ཐལ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་འདུག་ཅེས་སི་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཟེར། ཏེ་བོ་ཏེ་ངའི་ཨ་ཟུག་གོ་རྨི་ལམ་དང་ཏེ་ཟུག་གི་ནང་ན་མང་པོ་ཞིག་གི་ཨ་ཟུག་ཡོད་གསུངས་རག། ལོ་110་ཐལ་ཅིག་ང་འདུག་ཅེས་སི། སྐྱོད་པ་ཏེ་བོ་ནོག། ད་ཉེ་ཞ་འོ་ནེ་གཟིགས་སང་མོལ་ལ་རག། ཡང་སོ་ཉམ་པོ་སྐུ་མདུན་ནེ་ངའི་གདོང་བ་ཅིག་གཟིགས་ས་མཛད་དང་ང་ལོ་85་པ་ཙོགས་85་ཐལ་ཆ་ག་ཙོགས་མཐོང་འདུག་ག་མོལ་ལ་རག། ཏེ་ཟུག་འདུག་ག་གསུངས་རག། ང་ནི་ང་རང་ཨི་ཟུག་གཞོན་གཞོན་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ཡིན་ས་མ་རག་གསུངས་རག། འོ་ད་འོ་ཏེ་ནོག་གསུངས། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ཅི་ཡིན་ན་མ་ན་ཏེ་ནེ་བོད་རྒྱ་ཆེ་མི་མང་ཏེ་ནེ་བོད་འདི་ན་ཡོད་ཁན་ཡིན་ན་ཡང་བོད་མི་ཚང་མ་ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ལྗོངས་ས་ན་ཁན་ཏེ་ཙོགས་ས་ཡིན་ན་ས་ན་ཨི་ཀ་ཡོད་ཁན་ནི་ལ་དྭགས་ས་ཉེ་རང་མི་མང་ཚང་མ་ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ འཛམ་བུ་གླིང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤར་ནུབ་མང་པོ་ནེ་མི་ཡོད་ཀྱག། འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཏེ་ནེ་ཤར་ནུབ་མང་པོའི་མི་མ་མང་པོས་ཏེ་ནེ་ང་ཐད་པོ་དང་དགའ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་མ་ནེ་ཨ་ཟུག་པོ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་ཐད་པོ་དགའ་པོ་ཅོ་ཁན་མ་མང་པོ་ཡོད་ཏེ་ནོག་གསུངས་རག། ད་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཏེ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་ཏེ་ནེ་ཐད་པོ་དགའ་པོ་ཉེ་མོ་ཅོ་ཁན་མ་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་ཏེ་དག་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་དག་ལ་བརྟེན་ནེ་རྟེན་འབྲེལ་མ་བཟང་པོ་ཞིག་འགྲིག་ད་ནོག། ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་ཏེ་དག་ལ་བརྟེན་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་ལོ་110་ཐལ་ཅིག་ཏན་ཏན་འདུག་ཅེས་སི་ཨ་ཟུག་པོ་ཡོད་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ཙམ་ཅིག་ཏན་ཏན་འདུག་ག་ནོག་གསུངས་རག། ལོ་110་ཐལ་ཅིག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ཟུག་ཡིན་ནོག། ད་ང་རང་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་འོ་ད་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་སུ་འཇུག་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ནང་པའི་དགེ་སློང་ཅིག་ཡིན་ནོག། དགེ་སློང་ཅིག་ཡིན། ང་རང་ཡིན་ན་དུས་རྒྱུན་དུ་སྔ་ཏོག་ནེ་ལངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ཐོག་ག་ཏེ་ནེ་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་དང་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ཐོག་ག་ཏེ་ནེ་ལག་ལེན་ཅོ་ཅེས་དང་ཅི་ས་ཐོག་ནེ་དུས་རྒྱུན་དུ་ཏེ་ཐོག་ག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ཐོག་ག་ བསམ་བློ་བཏང་ཅེས་ཏེ་ཐོག་ག་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་གང་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་ཀྱི་ཅི་ཡིན་ན་ཅོ་ཡོད། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཉེ་ཞ་སློབ་མ་འོ་ནེ་ཡང་ཏེ་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་དུས་རྒྱུན་དུ་ཉི་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་ཅེས་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ཐོག་ག་ལག་ལེན་ཅོ་ཅེས་དང་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས་གཞན་ལ་གནོད་མི་སྐྱེལ་ཅེས་འོ་ད་ཏེ་ཟུག་ཀ་ནེ་མེད་དེ་ཅོ་གོས་ས་ནོག། ཏེ་ནེ་ཅོ་གོས་ས་ནོག། ཏེ་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་ཉི་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་འོ་ད་སྙིང་རྗེ་དང་འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་ལག་ལེན་ཅོ་ཅེས་གཞན་ཕན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཏེ་ནེ་གཞན་ལ་ཕན་པ་ཅོ་ཅེས་གནོད་པ་མི་སྐྱེལ་ཏེ་ཏེ་ཙོགས་ཉི་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཅོ་ཅོ་ཅོ་འདུག་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ང་དང་ཡར་རྒྱས་ཆ་ནོག། ཡར་རྒྱས་སོང་སྟེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ང་དང་སེམས་སི་ཀ་ཡར་རྒྱས་སོང་སྟེ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ལེགས་མོ་རྒྱལ་ལ་སོང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་ང་དང་རིམ་པས་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཡང་ང་དང་ཐོབ་བ་ནོག་གསུངས་རག། སྐྱོད་པ་དུས་རྒྱུན་དུ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་སེམས་པ་བཟང་པོ་དང་ད་ཏེ་ཙོགས་སུ་ནི་ཀ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཏེ་ཙོགས་སུ་ནི་ཀ་ལག་ལེན་ཅོ་མཛད། ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་ཀ་ནེ་མི་ཏེ་ཟུག་མཛད། ང་རང་ཡིན་ན་ཏེ་ཟུག་ཅོ་ཉེ་ཞ་འོ་ནའང་ཏེ་ཙོགས་མཛད་གསུངས་རག། ད་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་འོ་ད་བླ་མ་དང་སློབ་མའི་ཏེ་ནེ་དམ་ཚིག་མ་བཟང་པོ་ང་དང་དམ་ཚིག་མ་བརྟན་པོ་དང་མ་འདྲ་ཟུག་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཏེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ད་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་འོ་ནེ་བརྟན་བཞུགས་ཨ་ཟུག་ཅོ་མཛད་ཅེ་ན་བརྟན་བཞུགས་ཕུལ་ལ་མཛད་ཏེ་ན་ཏེ་སྐྱོད་པ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ངས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡོད་གསུངས་རག་སྐུ་མདུན་ནེ། ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་བརྟན་བཞུགས་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་མཇུག་མའི་ཀ་བརྟན་བཞུགས་ཚང་མ་ཕུལ་ཚར་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་བཀའ་སློབ་ཉུང་ངུ་ཞིག་གསུངས་མཛད་ད་རག། ད་ཨ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་བོ་གསུངས་མཛད་ད་རག། འོ་ད་དམིགས་བསལ་ལ་ངས་ཞུ་ཅེས་ཤིག་ཅང་མེད་རག་སོང་ན་ཉེ་ཞ་འོ་ན་ཅང་ཞུ་ཅེས་ཤིག་མི་ནུག། ཡིན་ནའང་ད་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་ད་ཅི་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་དད་པ་དམ་ཚིག་གཡོ་བ་མེད་པ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཏེ་དད་པ་དམ་ཚིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་ཉེ་ཞ་འོ་ན་ཡིན་ན་བླ་མ་དད་པ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ད་ང་དང་བླ་མ་སློབ་མའི་བར་ལ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་གཡོ་བ་མེད་པ་ནོག། ཏེ་གཡོ་བ་མེད་པའི་རྟེན་འབྲེལ་ལ་བརྟེན་ནེ་འོ་ད་བླ་མའི་སྐུ་ཚེ་མ་ཚེ་རིང་མོ་འདུག་ཅེས་ཟེར་ན་ཏན་ཏན་ལ་ང་དང་འབྲེལ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ན་འོ་ད་ཏེ་བོ་ནོག། ཏེ་ང་རང་ཡིན་ནའང་ཚེ་རིང་མོ་འདུག་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ནེ་རྟགས་མཚན་མ་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཡོད་གསུངས་རག། ལོ་110་ཐལ་ཅིག་འདུག་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ནེ་རྟགས་དང་ཚད་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་སོང་རག། ད་ང་རང་ཡིན་ན་དག་ས་ཚག་པ་ཏེ་ནེ་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་མ་གང་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་པའི་ཙམ་ཐུབ་ཐུབ་དེ་ནི་དག་ས་ཚུགས་ད་ངས་མ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པའི་དོན་དུ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དུ་ད་རུང་དག་ས་ཚགས་པ་ཙམ་ཐུབ་ཐུབ་བཅོས་སེ་ང་རང་ཡིན་ན་ཨ་ཟུག་བཅོས་སེ་ཡོང་སེ་ཡིན་སོང་ན་ད་རུང་ཡིན་ན་ང་ཙམ་ཞིག་ ལོ་ཨ་ཟུག་རྡོག་རྡོག་ཚགས་པ་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་བཅོ་ཅེས་སེ་ངས་ཨ་ཟུག་བཅོ་ད་རུང་ཡིན་ན་ངས་ཙམ་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་པའི་གང་ཐུབ་ཐུབ་པའི་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་བཅོ་ཅེས་སེ་ཐོག་ང་རང་ཡིན་ན་སེམས་ཤུགས་སྐྱེད་དེ་དུས་རྒྱུན་དུ་དེ་ཚོ་བཅོ་ཅེས་སེ་ཨ་ཟུག་ཡིན་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་ཨ་ཟུག་བཅོ་ཡོད་བཅོ་ཡིན་སོང་ར། ད་འོ་དེ་ནོ་ཤོད་པ་ད་ང་དང་ཚང་མ་སྤྱི་བཏང་ནས་དུས་རྒྱུན་ནས་ཕི་ལོག་ནས་དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་པ་ཨ་ཟུག་གུ་ཡིན་མདོག་མདོག་ཙོགས་ཤིག་ཕི་ལོག་གཟུགས་པོ་ཆོས་པའི་གཟུགས་པོ་ཙོགས་ཤིག་ཡང་ན་ཕི་ལོག་ནས་སྤྱོད་སྟངས་ཅོ་ལུགས་པོ་ཆོས་པའི་སྤྱོད་སྟངས་ཅོ་ལུགས་ཅིག་ཅོ་ཅེས་ཅོས་ཏེ་ནང་སེམས་པའི་ཁ་འགྱུར་བྱ་མ་བཏང་ན་དེ་བོ་ང་དང་ཕན་ན་མ་ནོག་བདེན་པའི་རང་ཕི་ལོག་གི་སྤྱོད་བཟོ་འདུག་བཟོ་དེ་ཆོས་པའི་སྤྱོད་བཟོ་འདུག་བཟོ་ཞིག་ཅེས་ནང་སེམས་པོ་པ་ ཁོ་རང་ཡང་སོ་སོ་བྱས་ན་དེ་བོ་མ་འགྲིག་ག་ནོག་དེ་བོ་མ་ནི་ཅོ་དགོས་ས་མ་ནོག་ང་དང་ཕི་ལོག་ནས་སྤྱོད་བཟོ་དང་ནང་བསམ་པ་གཉིས་ཀ་མཐུན་དགོས་ས་ནོག་ཕི་ལོག་ནས་ཆོས་པའི་སྤྱོད་བཟོ་དང་འདུག་བཟོ་དེ་ཟུག་ཅོ་ཡོད་ན་ནང་བསམ་པའང་དེ་ཚོ་ཀ་ནས་མི་རྟོགས་དགོས་ས་ནོག་འོ་དེ་ཚོ་ས་དེ་ནི་ཕི་ལོག་དང་ནང་གཉིས་ཀ་མཐུན་པའི་ཐོག་ནས་བསམ་པ་རྣམ་དག་ཅོས་སེ་གཞན་ལ་ཕན་སེམས་ཅོས་སེ་གཞན་མ་དེ་ཕྲག་དོག་དང་འགྲན་སེམས་ངན་སེམས་སེམས་པ་ནང་ཧན་པ་མ་ནི་ཅོ་དགོས་ས་མ་ནོག་ གཞན་མ་ཚང་མ་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཅེས་གཞན་མ་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་སྒྲུབ་ཅེས་པའི་ང་དང་དུས་རྒྱུན་དུ་དེ་ནི་འོ་ད་དུང་ང་དང་ཚང་མས་འབད་བརྩོན་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་གཞན་མ་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་སྒྲུབ་ཅེས་དང་གཞན་མ་ཚང་མ་ལ་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་ཅེས་སེམས་པ་བཟང་པོ་དེ་ཚོ་སྙིང་རྗེ་བོ་ནི་དུས་རྒྱུན་དུ་ཅོ་ཚ་སྙིང་རྗེ་བཟང་མོ་དེ་ཚོ་ཅོ་ཅེས་སེ་སྙིང་སྟོབས་སྐྱེ་ཚ་དམ་བཞག་བོར་ཚ་སྙིང་རྗེ་བོ་ནི་དུས་རྒྱུན་དུ་ངས་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོ་བསམ་སྟེ་བསམ་པ་ མི་གཞན་མ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས་སེམས་པ་དྲང་པོ་ཅོ་ཅེས་སེམས་པ་ངན་པ་མི་ཅོ་བསམ་སྟེ་ཡག་ཤི་སྙིང་ཤུགས་སྐྱེ་ཚེ་དམ་བཞག་ཅོ་ཚེ་སྙིང་རྗེ་བོ་ནི་ཅོ་ཚ་སོང་ང་རང་ཡིན་ན་དུས་རྒྱུན་དུ་དེ་ཚོ་སེ་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཡོད་སོང་ཤོད་ད་ཉི་མ་རེ་རེ་ང་དང་མི་ཚེ་ནང་ཡིན་ན་མ་ནི་ཙམ་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་པའི་དེ་ནི་ང་དང་ཙམ་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་པའི་ཨ་ཟུག་ལག་ལེན་ཁ་ཁྱོང་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ་སོང་ར་ཤོད་པ་ས་ན། ཉི་ཞག་འོ་ནི་དེ་ཙོགས་སུ་སེམས་པ་བཟང་པོ་དང་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མི་ཐོག་ཉི་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ལག་ལེན་བཅོས་ཅེས་དེ་ཡང་དེ་ནི་མགོ་མ་མགོ་མ་དེ་ནི་ང་དང་ཤར་སྒོམ་བཅོས་སེ་དེ་ནི་ང་དང་རིམ་པས་རིམ་པས་བཅོས་སེ་ཡོང་ང་ནོ་སོང་མགོ་མ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་སེམས་པ་བཟང་པོ་དེ་འོ་ཐོག་མགོ་མ་རིམ་པས་བཅོས་སེ་ང་དང་ཡོང་ནོ་མ་ཧོབ་དེ་ཁ་ཁྲ་ང་དང་ཡོང་དང་ཅི་ཤེས་མེད་ཀྱག་སོང་མགོ་མ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཤར་སྒོམ་སེམས་མེད་ན་ཤར་བཅུག་དེ་ནི་དེ་བའི་ཐོག་ལག་ལེན་བཅོས། དེ་ནས་དེ་ཚོ་གི་ཐོས་པ་བསམ་པ་སྒོམ་པ་ཞུས་སུ་ཞུ་ནོག་དེ་ན་ཚོགས་ས་ང་དང་འོ་ད་དེ་བའི་དོན་ནི་དོན་དག་པོ་ཀུན་འདུས་ནི་དེ་བོ་སོང་ཙ་དེ་ན་དེ་ནས་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མི་ཐོག་ག་དེ་ནས་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་སེ་དེ་བའི་ཀ་བསམ་བློ་བཏང་སེ་དེ་བའི་ཀ་ལག་ལེན་བཅོས་སེ་དེ་ནས་རིམ་པས་རིམ་པས་བཅོས་སེ་ང་དང་ཡོང་བ་ནོག་དེ་ཚོགས་པོ་ཉིན་ཞག་འོ་ནི་བཅོ་ཙ་དེ་ནས་ང་དང་རིམ་པས་བཅོས་སེ་དེ་བའི་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མི་ཐོག་ག་ཤར་སྒོམ་བཅོས་སེ་སྒོམ་པ་བཅོས་སེ་ཡང་ཡང་ཉམས་ལེན་བཅོས་སེ་ རིམ་པས་བཅོས་སེ་དེ་ནས་ང་དང་ཚོགས་ཀྱི་ལམ་ཟེར་མཁན་པོ་ཐོབ་པ་ནོ། དེ་ནས་སྦྱོར་ལམ་དེ་ནས་མཐོང་ལམ་སྒོམ་ལམ་མི་སློབ་ལམ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་པོ་ང་དང་ཏན་ཏན་ལ་ཡོང་བ་ནོ། དེ་སྐྱོད་ད་དུས་རྒྱུན་དུ་དེའི་ཐོག་ཀ་ནས་མེད་དེ་ང་དང་ལག་ལེན་བཅོ་ཅེས་དང་དེའི་ཐོག་ཀ་ནས་མེད་དེ་དུས་རྒྱུན་དུ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ་གསུངས་ར། དེ་ནས་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ནས་དེ་བོ་སྟོན་ན་མཛད་ད་ནོ། ཀ་བོ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་སྟོན་ན་མཛད་ད་ནོ། དེའི་ཚིག་བཞི་བའི་ཀ་མགོ་མ་ཚིག་གཉིས་པོའི་ཁྱེད་དེ་ན་ང་དང་རྒྱུ་སྐྱབས་དང་། འོག་མ་ཚིག་གཉིས་པའི་འབྲས་སྐྱབས་ལྟ་ན་ནོ། ཀ་བོ་དེ་སོང་བ་མཛད་དེ་ན་གི་ང་དང་ཀུན་འདུས་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཞུ་མཁན་པའི་རྒྱུ་སྐྱབས་ཞུ་ནོ། དེ་ཚིག་གཉིས་པའི་ང་དང་མན་པ་ང་དང་དང་སོ་སོ་ཡོད་མཁན་ནི་སངས་རྒྱས་ཀ་བོ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཚོ་དེ་ཚོ་གུན་ན་ང་དང་སྐྱབས་བཅོལ་ལ་མཛད་དེ་ན་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། ངས་སྐྱབས་བྱེད་ཉིན་ཞག་འོ་ན་ངས་སྐྱབས་ཨ་ཟུག་བཅོལ་ལ་ཉིན་ཞག་འོ་ན་ང་ཨ་ཟུག་གོ་ངོ་སྒྲུབ་ཟེར་ལ་མཛད་མཛད་དོ། ད་ང་དང་སྐྱབས་བཅོལ་པ་ཟེར་ན་དེ་ང་དང་དང་རྒྱུད་ཐ་དད་ཡོད་མཁན་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་དོན་དག་པོ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཚོ་ཁོང་གུན་ན་ང་དེ་རྒྱུ་སྐྱབས་ཞུ་ནོ། དག་ས་ང་དང་སངས་མ་རྒྱས་ནོག་པ་ཁོང་གུན་ན་ང་དང་སྐྱབས་བཅོལ་ཏེ་ཁོང་གུན་ནས་ལྟ་ན་མཛད་མཁན་ནི་ལམ་དྲང་པོའི་ཀ་ང་དང་འགྲུལ་ཏེ་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡོད་ད་ཟེར་ན་ཁོང་གུན་དེ་ཙོགས་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་དང་འོ་ད་དེ་འོ་ན་ང་དེ་རྒྱུ་སྐྱབས་ཞུ་ནོ། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་མཁན་པོ་རང་རང་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་ཅེས་པོ་ནོ། དེ་ནས་ཁོང་གུན་ནས་ལྟ་ན་མཛད་མཁན་ནི་ལམ་བཟང་པོ་དེ་དག་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་འོ་ན་ང་དེ་ཉམས་ལེན་བཅོས་སེ་ལག་ལེན་བཅོས་སེ་དེ་ནས་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ནོ། ང་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་འགྲུབ་མཁན་ནི་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་པ་ནམ་ཞིག་ང་དང་འོ་ད་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་སྟེ་སངས་རྒྱས་པོ་དེ་བ་ང་དང་འབྲས་སྐྱབས་ཞུ་ནོ། ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་རང་རང་ལག་ལེན་བཅོས་སེ་ང་དང་འབྲས་བུ་བ་སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཤིག་ང་དང་ཐོབ་པ་ཀྱག་དེ་བ་འབྲས་སྐྱབས་ཞུ་ནོ། ཤོད་པ་ས་ན་དེ་བའི་ཐོག་ག་འོ་ད་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཞུ་མཁན་པའི་འབྲས་སྐྱབས་དང་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཞུ་མཁན་ནི་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཞུ་མཁན་ནི་རྒྱུ་སྐྱབས་དང་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཞུ་མཁན་ནི་འབྲས་སྐྱབས་ལྟ་ན་མཛད་ད་ནོ། དེ་གཉིས་པའི་ཐོག་ག་བསམ་བློ་བཏང་སེ་དུས་རྒྱུན་དུ་འོ་ད་དེ་ཟུག་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ང་དང་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ། དེ་འོ་ནོ། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཁ་ཙམ་ཚིག་ཙམ་མ་ནི་མ་ནོ། ཆོས་ཟེར་ཁན་པོ་སི་རིབ་ཁ་ནེ་ཟེར་ཤེས་ཤིག་དང་ཏེ་ནེ་ཚིག་ནེ་ཆོས་ཆོས་ཟེར་ཏེ་སེམས་མེད་ནང་ནེ་མ་ནེ་མ་ཆོས་ཏེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག། ཆོས་ཟེར་ཁན་པོ་བདེན་པའི་རང་ཁ་ཙམ་ཚིག་ཙམ་མ་ཡིན་པ་བདེན་པའི་རང་ང་དང་ལག་ལེན་ནི་ཀ་ངོ་མ་རང་གང་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་པའི་ལག་ལེན་ནི་ཀ་ཁྱོངས་སེ་ཏེ་བོའི་ཐོག་ཀ་འབད་རྩོལ་ཅོ་གོ་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ནོག། མ་ནེ་ཆོས་ཟེར་ཁན་པོ་ཁ་ཙམ་ཚིག་ཙམ་ཁ་ནེ་ཆོས་ཟེར་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཟེར་སེམས་པ་ངན་པ་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག། ཏེ་ཟུག་ཞིག་རྐྱང་རྐྱང་ཟེར་དོན་དག་གི་ཀ་མ་ནེ་ལག་ལེན་ཅིག་མ་ཁྱོངས་ན། ཏེ་བོ་ཁྱེད་དེ་ནི་ང་དང་ཅང་དོན་དག་མེད་ཁན་ཅིག་དང་ཅང་དོན་དག་མེད་ཁན་ཅིག་གྱུར་ར་ནོག། ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག། ཆོས་ཟེར་ཁན་པོ་ང་འདི་ཁ་ནེ་ཟེར་ཁན་ནང་བཞིན་སེམས་མེད་ན་བསམ་ཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཁ་ནེ་ཟེར་ཁན་ནང་བཞིན་སེམས་མེད་ན་བསམ་ཁན་ནང་བཞིན་ལག་ལེན་ནི་ཀ་གང་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་པའི་ཁྱོང་གོ་ས་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་པ་ཟེར་ཁན་གྱུར་ར་ནོག། ཆོས་ཟེར་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཡོང་བ་ནོག་སོང་ར། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་དེ་རིང་ཡི་ག་བསྟན་འཇུག་ཉེ་ཞ་འོ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཟ་ཏེ་ན་ཏེ་སྐྱོད་པ་ས་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡོད་སོང་ར། ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནི་ཏེ་བོ་སོང་ར། ད་ཏེ་ན་ཚོགས་ས་ང་དང་ཉི་མ་གཉིས་གསུམ་མི་རིང་ང་ང་དང་ཡི་ག་གསུང་ཆོས་དང་ཏེ་ཟུག་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་འབྲེལ་ཏེ་ཟུག་ཅོ་ཟ་ཏེ་ན་སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཡི་ས་ན་ཡི་ག་ན་སྐབས་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ ཨ་ཟུག་གཞུང་གོར་མེན་ཉིན་འགྲོ་ཏེ་ནེ་ལ་སོང་སོ་སོ་ཏེ་ཁོང་ངུ་ནང་ཏེ་ནེ་རོགས་རམ་དང་ཏེ་ཟུག་ཡང་ཅིག་ཅི་ས་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་གྲ་སྒྲིག་དང་ཅི་ཐོག་ནེ་མ་རྒྱལ་ལ་ཛད། ཚང་མ་ལ་ངའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་གཞུང་ལ་བཤད་པ་དང་ཏེ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་འོ་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡོད་སོང་ར། ཏེ་ན་ཚོགས་ས་མི་ཉེ་ཞ་མི་མང་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་རང་དད་པ་དམ་ཚིག་བདེན་པའི་རང་ཧ་ལ་ཆེས། ཏེ་ནེ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་གཡོ་བ་མེད་པའི་ཐོག་ནེ་དད་པ་པས་ཁོ་རང་རྣམ་པར་མ་གྱུར་བའི་ཐོག་ནེ་པས་ཁོ་རང་ཧ་ལ་ཆེས། ཏེ་ཟུག་གི་ཐོག་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཡི་ག་སྐྱོད་དེ་ཆོས་འབྲེལ། ཆོས་འབྲེལ་ང་དང་ཆོས་ཟེར་ན་དད་པ་དམ་ཚིག་གཡོ་བ་མེད་པའི་ཐོག་ནེ་ཡི་ག་སྐྱོད་དེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཏེ་བོ་ཐོག་ཨ་ཟུག་ཛད་ཏེ་ན་སྐྱོད་པ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྐྱོད་པ་ང་རང་ཡིན་ན་པ་ཁོ་རང་སེམས་མེད་ན་སྙིང་སྟོབས་སེམས་ཤུགས་ཨ་ཟུག་སྐྱེས། ང་རང་ཡིན་ན་སེམས་མེད་ན་སྙིང་སྟོབས་དང་སེམས་ཤུགས་དང་སྤོབས་པ་སྐྱེ་རག། མ་འོངས་པ་ནེ་ཡང་ད་རུང་ཙམ་ཐུབ་ཐུབ་ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་ལ་དྭགས་ཡོང་ཅེས་དང་ལ་དྭགས་ཡོང་བསམ་པའི་བསམ་པ་ཡིན། མ་འོངས་པ་ནེ་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་འོ་ད་ལ་དྭགས་ཡོང་ཅེས་སང་ཏེ་ཚོ་ཡིན་སོང་ར། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ངའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཡི་ག་སྐྱོད་ཁན་ཚང་མ་ལ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ཞུ། སྟིང་མ་ཡང་ང་དང་ཚང་མ་ཡི་ག་མཇལ་ཅེས་ཟེར་ནི་རེ་བ་ཡིན། སྟིང་མ་ཡང་ང་དང་ཚང་མ་ཡི་ག་མཇལ་ལེ་ཡིན་སོང་ར། སྐྱོད་པ་ས་ན་ད་སྐུ་མདུན་ནེ་དེ་རིང་མཇུག་མའི་ཀ་བསྟན་འཇུག་གི་ཞག་ག་དོན་དག་སྙིང་པོ་གཙོ་བོ་སྐུ་མདུན་ནེ་དུས་རྒྱུན་དུ་ཏེ་ནེ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས་དང་བདག་ནི་དུས་རྒྱུན་གསུངས་ན་མཛད་དེ་ན་ཏེ་ནའོ་ཏེ་དུས་རྒྱུན་དུ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས་དང་སེམས་པ་བཟང་པོ་དང་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཞན་མ་ཕྲག་དོག་འགྲན་སེམས་ངན་སེམས་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག། ཏེ་བོ་ང་དང་ཁ་ནེ་ཟེར་ཁན་ཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་བདེན་པའི་རང་སེམས་ནེ་བསམ་ཁན་ཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་ལག་ལེན་ནི་ཀ་ཙམ་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་ཁྱོང་གོ་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ནོག་ཟེར་ཏེ་སོང་ར། མ་ཚད་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཟེར་ཁན་པོ་སི་རིབ་ཁ་ཙམ་ཚིག་ཙམ་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག། བདེན་པའི་སེམས་མེད་ན་བསམ་ཁན་ནང་བཞིན་ལག་ལེན་ནི་ཀ་ཁྱོང་གོ་ས་ནོག། མ་ན་ཆོས་ཟེར་ཁན་ཅིག་པོ་ཏེ་ཟུག་རྐྱང་ཟེར་ཏེ་འགྲིག་ག་མ་ནོག་སོང་ར། ད་རུང་ཏེ་མ་ཚད་སྐུ་མདུན་ནི་ཏེ་དབང་ཏེ་ང་དང་ས་མེད་པའི་དོན་དག་ཏེ་དབང་སོང་ཟེར་ད་ར་འོ་ད་ཕི་ལོག་ནེ་ཆོས་པ་ཆོས་གཟུགས་པོ་ཅོ་སྤྱོད་སྟངས་ཆོས་ལུགས་པོ་ཆོས་པའི་སྤྱོད་སྟངས་ཆོས་ལུགས་ཤིག་ཅོས་ཏེ་ནང་སེམས་པོ་མ་ནེ་གུས་ཞབས་མེད་ཁན་ཅིག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཅོ་ན་མ་ནེ་འགྲིག་ག་མ་ནོག། ཏེ་མ་ནེ་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག། ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་ཅོ་གོ་ས་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་སྐུ་མདུན་ནི་ཏེ་དབང་སོང་ར། ཏེ་ན་སོ་སོ་སྐུ་མདུན་ནི་ཉེ་ཞ་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མ་ང་དང་ཚང་མ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་སྐུ་མདུན་ལ་དཔེ་གཡོ་བ་མེད་པ་མ་ཨ་ཟུག་འདུག་སྐྱོད་པ། ཏེ་དད་པ་དང་དམ་ཚིག་ཏེ་ལ་བརྟེན་ནེ་སྐུ་མདུན་ནང་དགུང་ལོ་མ་མཐོན་པོ་བཞུགས་ཅེས་དང་110་ཐལ་བཞུགས་ཅེས་སི་རྟགས་རྟེན་འབྲེལ་ལའང་མང་པོ་ཡོད། ཏེ་ནང་བཞིན་ཉེ་ཞའོ་ན་ཏེ་ཚོགས་ཡོད་པ་ས་ན་ང་དང་བཞུགས་སེ་ཏན་ཏན་ལ་བཞུགས་པ་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་རག། ཏེ་མ་ཚད་ཏེ་ནི་ཉེ་ཞའོ་ན་དད་པ་དམ་ཚིག་གཡོ་བ་མེད་པ་ཏེ་ལ་སྟེ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ང་རང་ཡིན་ན་མ་འོངས་པ་ནི་སྐུ་མདུན་ཁོང་རང་ཡིན་ན་ལ་དྭགས་ཡང་ཡང་སྐྱོད་ཅེས་དང་འོ་ད་ཏེ་ཚེ་ང་སེམས་ཤུགས་དང་སྤོབས་པ་དང་སྙིང་ཤུགས་སྐྱེ་རག་སྐྱོད་པ་མ་འོངས་པ་ནི་ཡང་ཡང་ང་ཡོང་ངེས་གསུངས་རག། ཏེ་ནི་སྟིང་མ་ང་དང་ཚང་མ་ཡི་ག་མཇལ་ཅེས་ནོག་ཟེར་ཏེ་སྐུ་མདུན་ནི་ཏེ་བོ་གསུངས་རག། ཏེ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།